Yu'naak ma' nk'axarik ta chik taqe chee' k'ahaam, ma' nk'axarik ta chik taqe yuuq' k'ixkaab', nqilow xa ti ta chi jariik nkiyok' taqe kok' ha'lak'un. Yu'naak nqilow ki'ooj pan ch'ahn, nkiyok'ib'eej naah taqe loq'laj chee' k'ahaam, chi xa ma'xta rub'ehel, chi xa nkikut lom je chi je' re', xa nkik'o'neej taqe chi jariik i wilik chuwach i yuuq' k'ixkaab', ma' je' ta re' i ruwii' noq rusiim taqe ajaaw, re' chi naqak'axam taqe, naqaloq'em, ru'um re're' reh ruman wach qak'achariik. K'uxomb'al qeh chi jariik ruye'em i qajaaw chuwach i yuuq' k'ixkaab', ru'um re' taqe qamaam qak'een nkik'ax cho loq najtir, je' rikab' xqaq'or, yu'naak re' taqe i hoj ma' q'e' ta chik nqaloq'em, ma' q'e' ta chik nqak'ax, ma' nqadiosej ta chik, ma' nqapahqaaj ta chik qokb'al chuwach i yuuq' k'ixkaab' chi riij i yok'b'al reh taqe loq'laj chee' k'ahaam, je' wo' loq'laj yuuq' k'ixkaab'. Yu'naak taqe aj ab'ixoom wilik noq ma' nkik'aleneej ta chik i loq'laj ajaaw chi riij taqe chuwach i yuuq' k'ixkaab', nkab'ixeej wach, xa ti' hoq chik xa chachop chik je amacheet, xa chachop je awasaroon, xa nki'an lom je chi jariik nkaaj, ma' nkixuk'aa' ta je kiib', ma' nkipahqaaj ta kikokb'al chuwach i yuuq' k'ixkaab' reh ajaaw, ma' je', ajwal wach. Yu'naak je' re' no'jb'al k'ahchi' rusahchik taqe wach i holok laj no'jb'al qak'amam cho kuuk' i qamaam qak'een. Hoj tuutb'ees ajaab'ees naqakojom kino'jb'al taqe qak'uun qixq'uun chi re' chu'nchel chi chee' k'ahaam, chu'nchel loq'laj ak'al kamaneel qeh chupaam qak'achariik, eh chi naqak'axam, chi naqaloq'em, naqak'uhtam keh aha' wilik i no'jb'al kik'uhtam cho qeh qamaam qak'een, ma' je'? Reh chi ntiqarik naah ruk'axariik i yuuq' k'ixkaab', taqe chee' k'ahaam, reh chi ma' xa ta chatz'aj lom je chee' k'ahaam, ku naqak'axam, naqaloq'em, ma' xa ta chayok' lom je naah i chee' noq ma'xta rub'ehel, ru'um wilik kamaj qeh chi korik i re' chupaam qak'achariik. Yu'naak nqilow xa chaqahoraj lom taqe je chee' b'aan, re' la' ma' holohik taj, aha' wilik taqe ru'um k'ahchi' ruk'uhlik wach chee' k'ahaam, ma' nqatik ta chik jilom, ma' je'? Ajwal wach chi re' hoj naqakojom kino'jb'al i qak'uun qixq'uun reh chi ne wo' hoq nkitiq naah i holohik laj no'jb'al, eh chi pa rub'ehel wo' hoq ne qojk'acharik chuwach i yuuq' k'ixkaab', ma' je'? Je' wo' loq'laj yuuq' k'ixkaab', ajwal wach chi ne qakojom kino'jb'al chi riij nik' wach rutz'a'jiik i loq'laj ak'al, nik' wach rukamanjiik wach, nik' wach rupahqaljiik i ruk'axb'al i ajaaw, reh chi ne wo' hoq ruyeew i suq qatoob', aha' wilik nqak'ax wach chi naqasik'im chuwach yuuq' k'ixkaab', ma' je'? Ajwal wach chi re' no'jb'al ma' ne ta nsahchik wach, aha' wilik holok no'jb'al qak'amam cho ruuk' qamaam qak'een, reh re're' pan qanaah hoj wilik tuutb'ees ajaab'ees reh chi re' hoj ma' ne ta nqayew q'ab' chi ne nsahchik wach chu'nchel taqe holok laj no'jb'al. Pan qapaat, wi la' ma' nqaq'or rub'ehel i holohik laj no'jb'al, wi la' ma' nqak'uhtaaj keh qak'uun qixq'uun aha' wilik taqe holohik laj no'jb'al qak'amam cho ruuk' qatuut qajaaw i hoj, ne nsahchik wach, re' la' pan qanaah wilik je' rikab' niq'or, ajwal wach chi ne qakojom kino'jb'al taqe qak'uun qixq'uun chi riij i re' pan komonil, ajwal wach chi naqonem qiib' i no'jb'al re're' reh chi ma' ne ta nsahchik wach aha' wilik i holohik ruk'axariik taqe chee' k'ahaam, ruk'axariik i loq'laj yuuq' k'ixkaab' naqa'nam pan qapaat, naqatik'aam cho loq ruk'axariik chu'nchel chi jariik i wilik. Je' wo' hoq pan komonil re're', wi la' re' hoj nqakoj kino'jb'al qak'uun qixq'uun pan qapaat, pan komonil, ne wo' nooj i loq wach i no'jb'al re're'. Ma' nkojarik ta wach chi korik chupaam taqe i tijinb'al i re', ma'xta chupaam taqe i komon chi tijinik inb'aan, ma'xta chupaam taqe no'jb'al nk'uhtjik pan taq tijinb'al iib', ma' kojoj ta pa ruman chi korik, xa kok' taq ti ne nkitz'a'j ruuk', re' la' ma' chu'nchel ta wo' hoq taqe aj k'uhtoom, ma' chu'nchel taj nkiyew rib'iral aha' wilik i holohik laj no'jb'al. Ru'um re're' je' rikab' taqe chu'nchel aj k'uhtoom pan tijinik iib', iraaj naq chi ajwal noq wach chi ne nkikoj pa ruman taqe no'jb'al re're', je' wo' hoq i k'amal cho naah i kimolaab' taqe aj k'uhtoom, ma' je'? Ajwal naq wach chi ne nkikoj pa ruman taqe no'jb'al i kikanaam kahnoq i qamaam qak'een, ajwal wach chi ne kitz'irim riij, eh ne naq i nooj kimol wach taqe no'jb'al re're' taqe pan taq ab'iix ruuk' taqe qamaam qak'een reh chi ne wo' hoq nkojarik pa ruman taqe no'jb'al nk'uhtjik keh i kok' aj tijinel.